ते सभनें थमां पैह्लें रणबीर चिब होरें गी उंʼदी पैह्ली कताब पत्तन चन्हां दा पर मतियां मतियां मबारखां। में इस कताब गी पढ़ियै जो किश मसूस कीता ऐ, में उʼनेंगी थुआढ़े सामनै पेश करना चाह्न्नां। मेरे पेपर दा टाइटल ऐ पत्तन चन्हां दा भाव पक्ख दी दृष्टि कन्नै। कविता सुनना जां पढ़ना जरूर सौखा ते रोमांचक बझोंदा ऐ, पर इसगी रचना सौखा ते रोमांचक नेईं। एह् कम्म बड़ा जटिल ते पेचीदा ऐ, की जे इक बक्खी भावें दे समुंदर च निरंतर गोते खाने पौंदे न, तां दूई बक्खी इʼनें भावें गी प्रगट करने दा समान कठेरना पौंदा ऐ। भाव नेह् होन जे सुनने जां पढ़ने आह्ले दे मनै च सौंदर्य पैदा करने च सफल होई सकन। संसारिक गतिविधियें कारण साढ़ा मन कदें खुशी च झूमी उठदा ऐ, कदें गम च निम्मोझान होई जंदा ऐ, कदें डरै दे मारे त्राही जंदा ऐ, तां कदें उत्साहवान होई जंदा ऐ। एह् सब घटना मनुक्खी मन गी संवेदनशील ते भावुक बनाई टकांदियां न। हर मनुक्ख इʼनें भावनाएं गी हस्सियै, रोइयै, नच्चियै, इशारें कन्नै जां कुसै होर मुद्रा च प्रगटदा जरूर ऐ, पर जिसलै गिने चुने दे शब्दें गी लय ताल च बʼन्नियै भावनाएं गी प्रगट करने दा जतन कीता जा, तां उसलै कविता जन्म लैन लगदी ऐ। उसलै कविता जन्म लैन लगदी ऐ ते इक कवि पैदा होन लगदा ऐ। रणबीर चिब होरें अपने ख्यालें दी तर्जमानी आस्तै मातृभाशा दा लड़ पकड़ेआ ऐ। इस संग्रैह् च कवितां, 12 गजलां ते 32 कै चमुखे शामल। इक कवि बाह्री परिवेश गी पैह्लें दिखदा, भोगदा ते बरतदा ऐ, फ्ही अंतर मन च निस्वार्थ भाव कन्नै घोखियै, खंगालियै उसगी बयान बी करदा ऐ। इस लेई बाह्री परिवेश दा असर रचनाएं च टकोह्दा लभदा ऐ। चिब होर इंद्री पत्तन ग्रां च रौंह्दे न, जेह्ड़ा चन्हां दे कंढै बस्से दा ऐ। शायद इस्सै करी इʼनें अपने संग्रैह् दा नांऽ पत्तन चन्हां दा रक्खेआ होग। इसदे च कोई शक्क नेईं जे डुग्गर धरती कुदरत दी सुंदर नेमत ऐ। शायद इस्सै करी देवी देवतें इत्थै रौह्ना पसंद कीता होग। कुतै मंदरें दियां घैंटियां मन मोही लैंदियां न, कुतै हिरखै दे बजोग च नारां रोई लैंदियां न, कुतै देवी देवतें दे मेले लगदे न, कुतै छल छल करदे नाड़ू बगदे न, कुतै चन्हां दियां लैह्रां गड़गज्ज पांदियां न, तां कुतै मंदरें दियां घैंटियां सुर लांदियां न। जरी डुग्गर दी हर चीजै च ओपरी नजाकत ऐ। इसदे कण कण दी अपनी खास म्हत्ता ते पहचान ऐ। इत्थूं दी हर शैऽ गी कवि ने जिʼयां परतोई परतोई बड़े ध्यान कन्नै रीझ लाइयै दिक्खे दा होऐ। डुग्गर दा शलैपा बड़े ध्यान कन्नै रीझ लाइयै दिक्खे दा होऐ। डुग्गर दा शलैपा, डुग्गर धरती कवितां जिʼयां रीझ लाइयै दिखदे गै लखोई गेदियां होन। डुग्गर दा शलैपा कविता दे बोल न, मेरे डुग्गर दा शलैपा बड़ा चंगा लगदा। इत्थै चीड़ ते देआर, बगदे नाड़ू ए ध्याड़, उच्चे इत्थै न प्हाड़, बावे जित्तो दा ऐ जाड़, अमरनाथें दा पैंडा नेईं ओ लम्मा लगदा। मेरे डुग्गर दा शलैपा बड़ा चंगा लगदा। जिस धरती दा बाह्री रंग रूप इन्ना सन्हाकड़ा ते खूबसूरत ऐ, तां इसदी रूह्, इत्थै बस्सने आह्ले लोकें दी मिट्ठड़ी जबान ते संस्कृति दा रंग यकीनन किन्ना खूबसूरत होई सकदा ऐ। पर खूबसूरत चीज नजरोई बी तौले गै जंदी ऐ। मां बोली डोगरी ते डोगरा संस्कृति इसलै तिल तिल करियै नजरोआ करदी ऐ। इसगी कोई दूआ नेईं, अस अपनी गै नजर ला करने आं। डुग्गर ते डोगरी प्रति साढ़ा लगाव घटा करदा ऐ। इस पर कवि चिंता बुझदे होई डोगरी गी अपनाने दा साद्दा दिंदे होई आखदे न, "आओ डुग्गर दा मान बधाचै, सारें गी एह् गल्ल समझाचै, डोगरी बोलना शान ऐ साढ़ी, सभनें गी हून डोगरी सखाचै, आओ डुग्गर दा मान बधाचै।" इलैक्शन कविता भ्रश्ट राजनीति उप्पर तंज करांदी कविता ऐ। किश चेह्रे अपनी पोजीशन ते पावर दा इस्तेमाल ईमानदारी कन्नै नेईं करा करदे जां मजबूर नेईं करी पा करदे, पर एह् दोऐ स्थितियां समाज गी बगाड़ने लेई जिम्मेवार न। कवि इलैक्शन गी इक खेढा कन्नै संबोधित करदे न, जिस च हर बारी लोकें दे जज्बात कन्नै खेढेआ जंदा ऐ। चुनां दा नीर डुग्गर धरती आस्तै इक वरदान रेहा ऐ। केईं पीढ़ियां, केईं विरसे इसदी छत्तर छाया दे देनदार न ते केईं गै हिरखी किस्सें दा एह् गवाह साखी ऐ। अनुकूल प्रतिकूल परिस्थितियें मताबक अपने आप गी ढालदा इक डाल बगदा जा करदा ऐ। इसदे जरनीक सुभाऽ पर र्हान होए दा कवि सुआलिया नजरें कन्नै पुछदा ऐ, "ठंड, धुप्प, बरखा तूं जरी लैना ऐ, छाती तेरी चीरै कोई साह् नेईं लैना ऐ, सोह्नी ते महिवाल दे हिरखै दी गुआही तूं, निर्दोश दे गीतें दी दिन्ने सुआई तूं।" जन्मभूमि कन्नै साढ़ा लगाऽ जन्म थमां गै बनी जंदा ऐ। इस मिट्टी दी खुशबू ते वातावरण आप म्हारे गै साढ़ी नसें च लहू आंगर दौड़न लगदा ऐ। इʼयै चुंबकीय आकर्षण ते खिच्च हर प्राणी गी जन्मभूमि दा गुणगान करने पर मजबूर करदी ऐ। "मेरा ग्रां" कविता कवि दी इस्सै खिच्च दा नतीजा ऐ। कवि लिखदे न, "करां हिरख बथेरा, इत्थै मन बस्सै मेरा, एह् सुरगै दी थाह्र, नेईं लब्भै कुतै बाह्र, नेईं चेता एह्दा भलां, मेरा ग्रां।" "रमज" ते "मनै दी पीड़" कवितां जित्थै कवि दे मनै दियें दुआसियें गी बयान करदियां न, उत्थै गै "अपना ढंग" कविता च कवि मनै दियें पीड़ें गी गै जीवन दा स्हारा बनाने दा जतन करदा लभदा ऐ। जिʼयां रंगें च विविधता ऐ, उʼआं गै साढ़े मना च बी रंग-बरंगे विचार जन्म लैंदे न। इʼनें विचारें दे आधार पर गै मनुक्खै दियां बक्ख-बक्ख प्रवृत्तियां सामनै औंदियां न ते ओह् चंगे-माड़े कर्म करदा ऐ। "दुनिया" कविता च कवि दे भाव न, "एह् दुनिया रंग-बरंगी ऐ, कुतै माड़ी ते कुतै चंगी ऐ, कुतै खट्टी दी, कुतै नंगी ऐ, एह् दुनिया रंग-बरंगी ऐ।" अपने देसै दी आन खातर सूरमें म्हेशां अपने सिर दित्ते न ते अपनी डुग्गर धरती दी लाज रक्खी ऐ। डुग्गर दे म्हान सपूत मियां डीडो अज्ज बी लोकें दे दिलें च राज करै करदे न। ओह् गरीब ते मजबूर लोकें दा मसीहा हा। इस्सै संदर्भ च कवि लिखदे न, "ओह् तलवारधारी हा, बैरियें पर भारी हा, ओह् घुड़सवार हा, गरीबें दा यार हा, ओह् दिलें दा डीडो हा, ओह् मियां डीडो हा।" "जोश", "हिम्मत" ते "इक्कै मिट्टी" लगभग इक्कै सुर दियां कवितां न। कम्म करने दा जोश, हिम्मत ते उत्साह साढ़े च बने दा रौह्ना चाहिदा। अस सब इक्कै मिट्टी दे बने दे आं, इसलेई साढ़े च एकता दा होना लाजमी ऐ। आपसी मतभेद ते कौमी झगड़े साढ़ी मानसिक ते आर्थिक व्यवस्था गी कमजोर बनांदे न। इसलेई कामयाब होने लेई इʼनें बीचकें गी कड्ढना जरूरी ऐ, तां जे खुशनुमा माहौल पैदा होई सकै। "चिट्ठी" ते "घड़ी" कवितां इस संग्रह दियां जानदार कवितां न। "घड़ी" जित्थै असेंगी अनुशासन च बज्झे रौह्ना सखांदी ऐ, उत्थै गै इस दियां सूइयां बिना कुसै कन्नै जिन्ना मर्जी परवान चढ़ी जा जां समर्थवान होई लै, इक ना इक दिन सच्चै अग्गै उसगी जरूर झुकना पौंदा ऐ। "झूठ" कविता राहें झूठ ते चापलूस फितरत सामनै औंदी ऐ तां "अत्थरू" कविता भावुकता दा प्रतीक ऐ। "बन्ने दी लड़ाई" कविता बन्ने पर बस्से दे लोकें दी दर्दनाक दास्तां गी बखान करदी ऐ। आए दिन नस्स-भज्ज ते दुश्मन दी गोलाबारी करी केईं बारी लोकें गी अपनी जान गुआना पेई जंदी ऐ। एह् सिलसिला कदूं तक चलदा रौह्ग? कवि पुछदे न। दुश्मन दी गोलियें हर बारी साढ़ी छाती छलनी कीती ते बेकसूर लोकें दियां जानां लेइयां। पता नेईं ओह् केह् चांह्दा ऐ। इक बक्खी "बरखा" कविता प्राकृतिक सौंदर्य दा बखान करा करदी ऐ, तां दूई बक्खी "गरीब" कविता समाज च फैली दी नाबरोबरी ते शुक्रिया जनाब ब्रह्मदत्त।